Insung Maicham, July tarik 22. Thupi: Vangam pawng lâk. Changtial: Mathai bung 11, chang 12. Baptispa Johan in thu a gen a kipat khan tu tiang in vangam chun pawng bawlna a tuak in, a pawng bawlte ma ma chun a pawng lâk sek ui. Zia Bible châng ah i mu gual ua hin, pawng bawlna ziak in vangam chu lut thei a bang hi. Pathian mite chun nasa tak a do leh sukgentheina a tuak sek ua. Zia lei ah hin Lal Jesu leh a chanchinpha chu sukbei gua a um sek hi. Zia gual ah chun suksiat guatu um sek maleh, amau sâng ah nasa zaw vangam lut nuam ah do thuaktute'n thuak mualsua in a do sek ziak un vangam chu a lut sek uh ahi. Zia gual tuk ah gunchuna neitute chun a lawsam ngailo uh ahi. Tulai gingtute lak ah Pathian thu doi ma ma gual ah kilang, lungthim tak ah doilo i tam sek ua. Lunggil leh ti tak zet ah doitute chun Pathian in a he. Haksatna kâl ah le a thuak ham ham sek ua, a tawp ah chun Pathian gam chu lua ding ahiu. Zia khawvel ah hin Lal Jesu leh a chanchinpha hi tuni tiang in do ahi zing a, gingtute'n le sukgentheina a tuak zel ua. Himaleh, Pathian leh a gam â ding ah pang ham hamte chun Pathian thamuanna leh lopina a chang sek ui. Zia sâng ah poimaw zaw chu, tup tintenna ziak ah vangam chu pawng palâk gual ah a hung lût uh ngai ding ahiu. Bang gual tuak ziang leu hinle, hangsan tak leh ginum tak in Lalpa â ding in um zing leu hin, vangam hi hang lût ngei ding ahiu.